'Ī tātou 'i Rapa Nui, 'i rote māhuta o te hāpa'o iŋa i te tātou hakari 'e i to tātou orara'a. 'Ī tātou he rarama he oho 'i ruŋa i te henua mo to'o mai i te rāve'a e tahi mai ruŋa i te huri ki ruŋa i te maika era mo kai. Ia, ¿he aha te rāve'a nei? Te maika, te 'ono ō'ona mai rote tāpau ki haho, mai haho ki ruŋa 'e ki raro. To'o mai i te tāpau mo haka 'ite ki te tātou taŋata e ai nō 'ā 'i muri i a kōrua me'e mo rā'au o te more. 'Ai ruŋa i te tāpau era, huru kē, huru kē te me'e mo aŋa. Mo te more, mo hopu, mo tata o te niho, mo tētahi atu huru o te me'e, mo kōrua e rara. Māuru-uru au ki a ia i taurumi mai ai, i ha'ati'a mai ai mo va'ai mai i tō'ona nehe-nehe, pa he kai ma'itaki, pa he rā'au ma'itaki, mai te hora nei pe mu'a. 'I te ta'u era o te tupuna i haka aŋi-aŋi rō mai ai, o tātou nō i ta'e u'i riva-riva. 'Ī tātou he hoki ki te aka mo aŋa i to tātou rā'au tupuna. Ko hū 'ā te ahi, ko oti 'ā te aŋa 'i Rapa Nui, mai tātou ki hoki ki te aka. E te mahiŋo, 'aroha nui kōrua, 'aroha nui kōrua i tō'oku haŋa rahi atu ki a kōrua e u'i mai ena. 'I roto te māhuta nei e haŋa 'ā au mo 'a'amu atu o te rā'au nei e kī nei he tāpau o te maika. ¿Mai hē te maika i tu'u mai ai ki ruŋa i te motu nei? I ma'u mai ai e te ŋā nu'u tuai era, mai te 'ariki vahine ki te 'ariki tane, i haka eke mai ai 'i ruŋa i te ŋā vaka era e rua, i ma'u i oho mai ai 'ē ka tu'u rō mai. Ki tā'aku rara, i te rahi ra'a o te nu'u i rara i a au, he kī mai e 12 huru o te maika o ruŋa i te motu nei. Kai roa-roa. Ka kī atu, ka 80 'o ka 90 matahiti a tu'a ko te noho iŋa 'ā te ŋā me'e era. I tu'u mai era ki 40 matahiti a tu'a, he ha'amata, he manu te take, he ha'amata he rake-rake he oho, 'e tako'a mau 'ā, he o'o mai te pua'a, te hoi, 'e te taŋata 'ina kai 'oka haka 'ou i te kai pa he hora tuai era. 'O ira, te maika nei he ri'o he rahi ra'a 'i Rapa Nui e noho mai nei. Ko te maika era, te maika ena e 'ata hāpa'o ena e te Rapa Nui, i 'oka era koe tahi, he oho rō 'ai te mau, e ko oti haka 'ou. Tētahi atu ko mate, ko oti, ko oho 'ā, ko mā-mate 'ā, maika hiva, maika pūrau 'ino, maika te rahi ra'a ko ŋa-ŋaro 'ā. 'E tā'aku rā'au o 'aŋarinā, he tāpau era o te maika, ta'ato'a nō huru o te maika. ¿Mo te aha te rā'au era? 'E i rara i a au mo te me'e e rua. Mo te more, i more era he to'o mai koe he paru a ruŋa. He hoki haka 'ou te more era he puru. Mo te kōpū, ka rua ia māui-ui. 'O ira, e mo'a tātou i te henua, 'ina tātou ko haka rē i te tātou me'e mo o'o e te manu, kai e te hoi, e te pua'a, e 'oka, e 'oka, e puru riva-riva i a rāua, e ha'atura tātou ki te kai ma'u mai ai mai Hiva, mai te henua era o te 'ariki, i ma'u i oho mai ai 'oka ai. 'O ira, 'ina tātou ko hoa i tātou me'e. E 'aroha atu au ki te ŋā io ena e hāpa'o ena, e 'oka ena i te kai, 'e 'ī au he haka take'a atu i te rā'au nei. Hore, to'o mai i te tāpau, ŋatu mai. He 'aroha tako'a atu au ki te vi'e, ka 30 nō matahiti a tu'a i take'a ai e au, e rā'au mai ai i te more o te io e tahi ko hiŋa 'ā, hai tāpau nei o te maika nei, ki a Maria Timohenko Tuki. 'Ina tātou ko haka rehu, e uŋa tātou i te roŋo ki tātou taŋata, pē hē rāua i hāpa'o ai, i hāpī ai, i u'i ai, te rahi ra'a pa'i o te me'e i u'i mata. 'Ai ko oti mai 'ā, 'ai au ko ha'a'ī tahi mai 'ā ki roto poko-poko nei, mai roto poko-poko nei he huri au. E u'i kōrua i te tāpau, tāpau nei pa'i o te me'e nei e ko e'a haka 'ou. Ni ka huri koe i ta'a cloro, ni ta'a bicarbonato, e ko e'a. Hai me'e tako'a nei te mātāmu'a, 'e te ŋā nu'u ta'ato'a ena o roto Porinetia, i tā ai 'o i paru ai ki ruŋa i te kahu, ki ruŋa i te rāua me'e. 'Ai ko hiho mai 'ā ai, 'ī au he to'o, huri 'iti-'iti atu ki roto te hāpa'ina nei mo take'a e kōrua i te rā'au nehe-nehe nei. 'Ai au ko to'o rō mai, i tō'oku hokorua e to'o mai nei i te teata. 'Ai au ko to'o rō mai i te rā'au nehe-nehe nei ai, pē rā mau 'ā te tāpau nei e aŋa nei. Hore nō mai 'ā. 'Ai. 'Ina pa'i kai to'o tahi mai, to'o nō mai mo haka take'a atu ki a kōrua pē nei ē: 'ina kōrua ko rehu i te me'e mai te mu'a 'ā i ma'u mai ai e te tupuna, e te 'ariki, ki ruŋa i te ŋā vaka era i oho mai ai, e Hava Rei Pua, e Vākai, ko rāua pa'i te 'ariki vahine, 'e te 'ariki mau era, ko Tu'u Kōihu, ko Hotu Matu'a. 'E pē ira 'i ruŋa i rā ŋā vaka e ai rō 'ā te nu'u mo vae mai i te me'e riva-riva mo ma'u mai. Huru kē, huru kē te rahi o te māhuta i ma'u mai ai mai rā aro. 'E ko 'ite nō 'ā e au pē nei ē: taŋata nei e kī nei ko Mā'eha, ko ia mau tako'a te taŋata i vae mai i te me'e mo ma'u mai ki nei. Ma'u mai ki te, ki rā ta'u pa'i e kī era ki te Kahu-kahu o Hera. Huru kē, huru kē te 'īŋoa i nape ai. Nō ho'i he 'ino, ka tu'u ena pa'i te ta'u he nape e te ŋā poki ena tātou i te rāua 'īŋoa. Kahu-kahu o Hera, ko Te Pito o te Henua, ko Te Mata ki te Raŋi, ko Rapa Nui 'aŋarinā. E haka uru 'ā pa'i i te tahi motu 'i roto Porinetia, tō'ona 'īŋoa ko Rapa Iti. 'Ina e tahi ture, 'ina e tahi me'e, he haka mana'u nō, he aŋa mau 'ā ā'aku, e haŋa rō 'ā au mo kī atu i te nehe-nehe o te aŋa nei e aŋa nei māua tō'oku hokorua. ¿Mo aha? 'O rehu rō. Ka o'o mai nei ki te roa, he kī atu au pē nei ē: e ai rō 'ā te kai haka 'ou, 'e te rā'au haka 'ou o te aŋa nei, o te me'e nehe-nehe nei, he rā'au o te maika. E ai rō 'ā mo oro, mo pu'a, e ai rō 'ā mo kai, e to'o te karu, huru kē, huru kē, huru kē, 'ī au e haka take'a e oho rō atu 'i roto te rahi ra'ā o te tātou aŋa pe mu'a ka oho ena. 'Ina kōrua ko mana'u kē, noho nō mai kōrua e kuku mai te kura 'epe, he u'i mata mai e kōrua, ana haŋa kōrua, e oho 'ā kōrua e rarama 'ā 'i ruŋa i te tātou motu, e ma'u te kura parau, te kura pentara, pa'i-pa'i he oho kōrua i te me'e. ¿Mo aha? Mo noho mo te ŋā poki. Ŋā poki, 'i 'aŋarinā 'i roto i tū me'e ena kōrua he celular e kī ena, e to'o kōrua i te me'e ena mai te ŋā poki. 'Ina kōrua ko ha'ati'a i te ŋā poki mo noho 'i ruŋa i te me'e ena. Me'e ena he 'opo i te rāua roro, he 'opo i te rāua mata, 'e he noho rō 'ā 'i ruŋa i te pepe, ka kī he kūmara pūtē te piro, pē ira te kī, pē ira 'ā te televisione, pē ira 'ā te ŋā me'e era, 'ina kōrua ko ha'ati'a. Hoa mai ki haho, he oho he rarama ana ki ruŋa i te tumu, 'i raro i te tumu, he kimi, he kimi i te hahu-hahu, he kori rāua 'i roto te māhuta. Ha'ati'a kōrua mo turu ki tai, 'o mo noho, 'o mo iri ki muri i te nu'u 'i 'uta e 'oka i te kai. Pē ira te kī, pē ira te kī mau. 'Ina kōrua ko va'ai rahi hai celular ki te ŋā poki. Me'e nei au i kī atu ena, ta'e 'ō he me'e 'ino, he mana'u ō'oku i a au 'ā, pē hē au i oho mai ai, pē hē au i tu'u mai ai 'aŋarinā, pē hē au e u'i nei, i u'i mata rō 'ā e au te matu'a, ai rō 'ā te matu'a ko hoa 'ā i te ŋā poki, ko ma'u 'ā ki te kona, 'i ira e hāpa'o era mai te pō 'ā ki te pō, he rehu rō 'ai pē nei ē: ai rō 'ā nō te rāua aŋa 'i ruŋa i te ŋā poki era mo me'e, mo aŋa. He rehu rō 'ai te ŋā poki, ko ai mau rāua. He kī nō e tahi mo haka mana'u atu 'o rehu rō. 'Ī tātou aŋa ko oti 'ā, ko hu'a te ahi, ko oti 'ā te aŋa, e hoki tātou ki te aka mo aŋi-aŋi e kōrua pē nei ē: te tāvaha o te hoi mo haka rē he tahuti rō 'ai a mu'a. Hoki haka 'ou mai tātou ki roto i a tātou, 'e ka hoki te aka. Māuru-uru kōrua, noho riva-riva kōrua.